Giù. Dico, le gomme durissime. No, di qua, di qua. Ah, raga. Via, via. Ciao. Ciao. In mezzo ai piedi. Certo che fare la guida con tutte ste musse, vedi? Guarda Dani che ha visto le fighe come tira ora. Oh! Coglione. Che devo fare quello che fai te. La sua qua, sì. Grazie. Oh. Scusa. Bravo. Occhio! Però se ti trovi. Minchia, sti cazzi. Bello, eh? Niente, niente. Perché lì è proprio il dosso. Sei, Dani? Ehi, Dani!